Hello, ripengrang, sakantikon mitchaksoa, Simple Teer Formula channelona. Ripengrang, da·alni tarikko niangna, da·alni tarikde 19, 5 months, 2025. De, da·ode sonibalni resultko bang·gija nipilatnamo. Sonibalode na·simangna first-ode 35 kal·a. Second-ode beta kal·ana. Second-ode 68 kal·amo. 68. Da·ode, sonibalo na·simana anga house-kode namen success ong·e man·amo. House-de na·simana 8-ko on·a, 3. Aro ending-sa 2, 7 on·amo. Ian house-de na·simangna namen success ong·a. Je mandean na·simang house ra·o uamangde man·aigen. Anga house-koba na·simangna ian main-de 3 ine ma·a aganata. Aro ending-de 2 ending-an main ong·a ine ma·a na·simangna aganatamo. Angni iako indake on·aniara, ia angni formulako on·gipa gita, angni formula gita apsan on·gipa donganigimin na·simangna anga main-kode ki·sango on·skengamo, na·simang ra·e nina gita man·genmo. Je mandean na·simang angni formula ming apsan on·a uamang nikenga, unigimin da·ode na·simana anga angni isapming apsan on·anigimin anga na·simana main-kode ka·mao on·a skengamo. De da·ode, da·alni house aro ending-rangko anga na·simana ra·baenga. Batanggimin antiode na·simana sombal, mongolbal, budbal, bristibal, sukulbalo success ong·ja, sonibalode namen house namen success ong·skamo. Ian na·simana salbongade namen success ong·e man·jok, batanggimin antiode. Haida ia antio da·aloni na·simang ra·e nitaina gita man·gen. Da·aloara success ong·genmo ong·jama. Na·simang angni video-ko namnikgenchim ong·ode, channel-ko subscribe aro share ka·bo, subscribe ka·bo, aro like ka·bomo. De na·simangni dakchakanina sakantikon mitela. Da·ode da·alni house aro ending-rangko anga na·simangna on·atgen. Na·simangna pangnan isapi niesa na·simangna on·atengamo. Da·alni house-de, da·alni house-de na·simangna anga da·alni house-kode anga na·simangna 9-ko man·amo, 9-ni value-ko anga na·simangna 4-ko on·gen. 4-ni value-de 9 mo. Deba main-de na·simangna 9-ko on·atenga. Ending-de ending-de na·simangna ian 3 man·amo, 3 man·a. Dakemang na·simangna 8-ko on·atenga. 8-ni value-ara 3 mo. Da·ode ia value-de na·simangna iade main-gipa ong·a, 3-de, 3 ending-de. Aro 9 house-ba na·simangna main-gipa ong·amo, na·simang iakon ra·e nina gita man·aigen. Ian house ra·nakode na·simang 9-ming, 9-ko ra·bo, aro 4-kode na·simang normal-o ra·na gita man·gen. Aro ending-de na·simangna 8-kode normal-o ra·bo, aro 3-kode na·simang hit-o ra·na gita man·genmo. De da·ode na·simangna anga ian dake tariatenga, salantian na·simang kal·e nina skode man·aigenmo. Batanggimin antiode na·simangna salbongade namen success ong·achim, deba ia antio maia ong·gen, da·aloni kal·na gita na·simang man·aigenmo. Da·ode, uniko na·simang je mandean house ra·na sika, 4-ming 9-ko ra·bomo, je mandean ending ra·na sika, 8-ming 3-ko ra·na gita man·gen. Skangba na·simang uniko 94, 49 dake kal·bo. 83, 38, 89, 98, 43, 34, 48, 84, 93, 39, dake kal·bomo, ino mingchikingni guti ong·katgen, uniko na·simang tarie kal·na gitaba man·aigen. De, da·ode, da·alni pial number-ko anga na·simangna ra·baenga. Da·alni pial number-ode na·simangna anga direct number, hit number-ode ra·napja. Unigimin anga na·simangna pial number-ko dingtang ra·baengamo. Da·alni pial number-de ian na·simang 22, 00, 66, 77, 99. Iako ra·e nina gita man·aigenmo. Ripengrang unikode na·simangna ia 22-ko on·atenga. Aro ia 99-ko on·atenga. Mo ia mingginiko na·simang ra·e nina gita man·aigen. Da·ode na·simang da·alni bakode na·simang pial number kal·nakode all pial ra·na gita nangjawa. All pial ra·na nanggija gita anga na·simangna select ka·e on·atahamo. De, da·ode na·simang ian je mandean pial number ra·na sika, na·simang ia mingbongako ra·e niai bujokmo. De, da·ode, da·alni hit number, direct number dongkuenga, anga na·simangna direct number-ko skanggipa on·chengenmo. Da·alni direct number-ode na·simangna 8 house-niko select ka·benga. 82, 82, 80, 80, 86, 87, 89. De, unikode na·simang ia 82-ko ra·e nibo, ia 86-ko ra·e nibo, mo ia mingginiko na·simangna makatenga. Da·ode, anga na·simangna ian direct number-oba mingbonga mingsa house-niko select ka·e on·rongenga. Je mandean na·simang ra·na kusi ong·a ra·e nina gita man·aigenmo. Da·ode, da·alni hit number-ko bon·kame anga na·simangna ra·bengamo. Da·alni hit number-ode, baitako 5 house-oniko anga na·simangna select ka·benga. 52, 58, 56, 57, 59. 59 mo. 59. Iako na·simang ra·e nina gita man·gen. Ripengrang unikode na·simangna anga ia 58-ko ra·e nibo. Ia 59-ko ra·e nibo mo, ia mingginiko na·simangna makatenga. Da·ode, ian na·simangna da·alo angni hisapko on·ata matchotaha. Da·ode na·simangna anga jumangko aganatgenmo. Da·alni jumangde indake nika, na·simang ra·e nina kusi ong·ode ra·na man·genmo. Saksa mande me·asana ia me·chik nomilmo, sigipa ra·kuja, nomil dal·aha. Da·ode, ia me·chik nomil dal·gipara ia saksa mande me·asana adagipa nanganamo, adagipa nangana. Da·ode inara bia tangka lak 10 ra·bengamo, lak 10 ra·benga. Da·ode lak 10 ra·baora ia saksa mande me·asanade 10,000san chani on·angengamo. Da·ode iara maiba nanganina biara jakkalkanni minga adagipana on·angenga, 10,000 chani on·atengamo. 500 500niko 10,000 chani on·enga. Bian bekoniko bia ra·e mesokenga, lak 10 donganamo. Da·ode bini ku·skuniara nang·naba ian 10,000 on·angenga, neming aganamo. Aro ia 500ni notrarako on·ani gimin 500de na·simangna 8-den ong·aia. 8 re·genkon 58, 85 dake ra·e nina gita man·gen. Anga angni ma·siani gita pi·atengamo. Aro 68, 86, 68-de na·simangna second-o kal·a. Haida 86-rang kal·naba donga, na·simang indake kal·skana gita man·aigenmo. Da·ode jumangchi ia 10,000 on·ani oltude haida 10-ba kal·ani chance dongamo. Na·simang ra·nakode ia 10-koba ultai ra·bo 01 dakemo. Iako mingginikode ra·e nina gita man·gen. Mo basakobade direct kal·aia. 10,000-ni aganengjokona. Ia 10-ko agananigimin na·simangna 10-koba ra·e nina gita man·aigen. Na·simangna ian altuamo ia mingginisan. Angni isapni gitademo aro tangkade na·simangna 8 re·amo. 8 ian re·anigimin na·simang ra·e nina kusi ong·ode, ra·e nibomo. Angni jumang nikaniko anga na·simangna sualatenga. Mande ian me·chikmade 5 re·gen. Na·simangna 5 re·gen. 5-de house re·banaba donga, ba ending re·banaba dongamo. Ending repeat-ba tik dongja. Na·simang ending repeat kal·ode, angni number on·atgipaonikode na·simang kal·na gita man·gen. Ian 55-ko kal·na man·gen. Ia 55, 55 aro 85. Ia mingginiko ra·na man·gen. Ian ending repeat re·baode, na·simana ia mingginiko kal·ani chance donga. Ending repeat re·baode ian pial number kal·ode 55 kal·naba donga. Anga na·simana pial number-ko rode 55-ko ra·na patsa. Indiba ia 85-koba na·simana ending repeat ong·anigimin na·simana ra·na patsa. Indiba na·simang kal·e nina kusi ong·ode normal-o kal·e nina gita man·aigenmo. De, da·alni video-de rangsan nisuba sakantikon mitela.